Avbe ọmwa ne ọ ghe ne ọ sẹ ẹbọ, ọnọna gha ke ekhọe rre o, uki vbe owẹn ne ọ ghẹ ghi sẹtin, sorrow joy o, ẹdo. Avbe ọmwa ne ọ ghe ne ọ sẹ ẹbọ, ọnọna gha ke ekhọe rre, emwa ne agbọn ne ọ ghẹ ghi sẹtin, sorrow joy o, ẹdo. Osa ne ọ lẹtin, ọ na kpasẹ yọ, emwa ne agbọn ne ọ ghẹ ghi sẹtin, vbe sorrow joy o, ẹdo. Wa gi ma wan egbe, wa gi a wan egbe o, wa gi ma wan egbe o, ẹdo, ẹdo. Igho eni hia, vbe agbọn na na ye, Brother, Amẹzẹ gele sẹ ọmwa nọ, ọ na ke do nọ. Eso ẹ, Amẹzẹ rhie uwu ima ne u dia dee, u ma ye rhie ya tama mwẹ. Wa o! Ẹ mwẹ mwẹ, te I wa mianmian. Brother, ẹzẹ yọ re, ẹghẹ ya mianmian emwi, ya kha mẹ wẹ ne ọ ye emwi rre, ẹ hẹ mwẹ. Ya hẹ ọda. Ọnise, wẹ ọ rhie abe wẹ ọghe ọmwa gui. Yẹe, ẹdẹ ovbi a rẹn ẹdẹ ovbi, ọmwa gha rhie ọna do nọ mwẹ mwẹ. Wa rẹn wa, wa u khian ye rre, u tama Osato, Osato ye wẹ rre. Wa vbe ne u do ne mi gbe iye, wa vbe mu ohu ba ẹre ne u ye. Wa vbe. Wẹ ọre, ọ ma zẹdẹ ye ugbo mwẹ na. Rhunmwuda ugbo ma wẹ yi na. Wẹ ye ugbo, wẹ sẹ ma ye ugbo mwẹ na, wẹ a nọ mwẹ. Ẹdẹ mẹ a gbe sin vbe ikpa ne a vuli ga ye iye mwẹ otọ. Avbe etẹn mwẹ ni gie kẹki iye mwẹ hia mu ẹre. Ẹre avbe ni ka vbe hẹ wẹ na wa. Ẹdẹ iye, I te wẹ rhunmwuda Amẹzẹ na vbe aro wa. Lare o, usi Amẹzẹ na, jẹ ko a si wẹ o. Nene a rhunmwuda Amẹzẹ na. Nene, wẹ ma Amẹzẹ yi. Ja, wẹ ba ka du ẹgbe. Amẹzẹ vbo, a wẹ ma wu. Vbo? Ọmọ rẹ, ide, a kin fini kun iyoko wa. Rhunmwuda Amẹzẹ wẹ na kpa na. O, ya rre baba, ya wa gẹgẹ ghi fini. Ẹ, ya wo gbere ban. Gun ẹguan vbe ọkhan. A gbe uẹ vbe, wa viẹ ba. Iye mwẹ nọ. What's wrong with you? Egbe ma rhan iye mwẹ, ma ma rre hospital vbe Ẹdo, iran wẹ ma rhie 50,000 naira rre. Mẹ khin ne I ka na miẹn. Yo ka mẹ. Ọnise. Vbene imẹ ye, a wo okpia ye. Irẹn emwi ne a ru. Ọnise. Mercy, mercy, mercy. Na vbe do miẹn uwẹ nọ, u viọ rhunmwuda iye uwẹ, wa vbe mu a rrie hospital vbe Ẹdo. Ọnise, ọnise. Ọmwa. Aro wa. Aro wa. Adoko. Eba dọmọ sa mẹ nọ, agbọn wa vbe. Baba. Dọmọ sa. Dọmọ sa. Bọ wa re. Dọmọ sa. Wa do. Ka wa. Amẹzẹ. Wa koyọ. Iyọn. Mi ti se bọ ko wa. Ya gba, wa ga gbe. Ngbene ba ji ma re baba. Wa ke na fa na ko wa. Ya yo kama. Baba. Baba, iye mwẹ nọ. Ọ baba, egbe ma rhan iye mwẹ, ma ma rre wẹ si mwẹ egbe mwẹ do. Iran wẹ ma rhie 50,000 naira rre. Emẹ kiri ya na miẹn. Ma wo ẹmwẹ na hia pẹpẹpẹ, ma la ẹmwẹ na. Wẹ ọkpa, ẹ obọ sẹ ọre nọ mwẹ, ẹgbe nọ vbe rre nọ wa mọmọ. That's right. Ena wẹ ne u lahọ baba. That 50,000 ni, ye ne ima mọmọ. Egbe na I rhan ye nẹ. Ya mudia yọ. Iye vbe na hia, lahọ, baba lahọ. Wẹ, inọ, u rhie ne ima mọmọ, lahọ, baba. Orua. U mwẹ rhie igho ne ya gba vbe egbe. Ọghe ni vbọ, ẹre owa, ẹ vbe guli dara. Ẹmwata, wẹ ye na. Ọ mwẹ ezọbu ni gbe, ni mu. I gha yi, I na yi gbe ọnii, iran na rhie igho mẹ nẹ. Egbe ne erhan ye nẹ, ya gualọ rhie ba ni rhie guẹ. Mo wa re, ezọbu ne uwẹ mu, ne uwẹ mu. Ava kpo. Abu wa. Uwẹ wo darish. Ọba ọnii ọkpa. Uwẹ ya gba na, uwẹ wo darish ni ọ ta. I vbe mu gbe igai. Ava kpo ma. Igbuga ni ọkpọlọ, ivbi eka rre, iran do dọ, iran vbe lẹ na vbe rhie igho mẹ, iran ku ẹkugbe iran rhie egbe ọmwa. Eni kpọnmwa rẹ, ne iran do si ẹta, wẹ rẹn wẹ mẹ gele mwẹ wẹ na, iwu yobọ nọ ọmwa. I te rhie igho ne uwa mọmọ, wẹ vbe na wẹ, Amẹzẹ, wẹ vbe na wẹ, uwa wẹ owa, ebo owa ne u rhie igho, u rhie otọ ke rhie igho nọ. Te u mwẹ owa, u na mwẹ otọ ne u ma he khiẹn, ebe u rhie gun mwẹ, ke rhie igho nọ mọmọ. Erriọ vbe nọ, uwa vbe a dẹ imoto nọ kua, imoto nọ what, nọ what. U mu gun mwẹ, I rhie igho ne ọ mọmọ. Avbe wa rre vbe kẹkan vberriọ, I don't have such. Baba, vbe ọghe ni vbọ, uwẹ kẹn ne erha wu sia nian. Eni ẹghẹ ne a ya be ne iran, ma i sọn agbọn ebe ye owa, ebe rhọkpa, ebe rhọkpa rre egbe uwa vberriọ. Ọma, rhunmwuda ẹvbo ima na vbe ọtẹn, ma vbe rẹn gbe kherhe sa ni. Ẹvbo ẹvbo Amẹzẹ. Wa wo nẹ, udu mẹ mwẹ. Ma wẹ pa. Gba agbọn, gba agbọn, wẹ si, wẹ si. Wẹ si. Agbọn ẹbẹ mẹ o. Iyẹn o. Iyẹn o. Ava kpo ma. Lori igho. Ẹ wa lori igho. Ivie. Ivie vbe na yi. Ivie, ọgua ra tuẹ ne ọmọ wẹ, lare ne u gia rrie ugbo. Ivie. U wẹ ye ghiẹ? Ẹhẹn. Koyọ. Gbọmọ mu egbugbo, egbugbo ne u gia kpa. Ighe ne u mu egbugbo ne u gia kpa. Emwa rhie ne otọ, otọ rhie ne ọmwa. Owa ya tuẹ ne ọmọ wẹ, vbene ẹghẹ na sẹ nẹ na, a ya rhie ne otọ, ọ vbe rhie ne ọmwa. La wẹ ne u mu egbugbo ne u gia kpa. Baba, mẹ sẹtin ye ugbo. Hẹn? Vbọ siẹ? I wa rre emwa ne egbe ya wa wọ mwẹ. Hai! Ivie te egbe wọ wẹ. Ivie. Ugua. Uwuo. Udunmwu. Ọmọ ne u gu agbọn ye, vbọ ye egbe wọ wẹ Ivie. Ivie, vbọ ye egbe wọ wẹ tama nọ. I na kpao owa na rre. Mẹ tobọ imẹ, I na kpao gha rrie ugbo. Vbene u ma na lele mwẹ, ya do vbe aro vbe owa, u rhie ọghuẹ fo. Ọ yere ya kun, ya kun ijuẹ. Ọhọ ẹn, ọhọ ẹn, mẹ jọ, mẹ gbe ẹmwẹ. I ya koro vbe, mi ni mi na gbọn, te ọ wọn mwẹ do gha rrie ugbo. Iso! Arowa. Kaba. Kaba. Ee, Amẹzẹ ne okpokhuo. Ee, ava kpoma. Ya yo khian ma. Ba, wo we ni ade ba kota we na. Ee, fo wẹ ma na, ma mi, wa mẹ mi gbe, ma i kha vberriọ. Ee, ku yọ. Bẹsi kha yi. Ẹkpa vbe ne ọ kan igho nii, ọ ghi ye vbe ne iran mu aro wẹ isi vbe egbe. Ee, imianmian te ọre mwẹ Amẹzẹ ne okpokhuo, ava kpoma, wẹ ma na nian rhirhi ma mu irẹn gbe, egbe a yere, kuyọ, irẹn vbe ọghe ọse mwẹ ghẹ agbọn wa rre, ọ ma lele wẹ rre. Ọ rrie odugbo, ọ rrie ugbo. Ọna kha, ọ sẹ egbe igho nọ nian, kene ọ na ru iyobọ nian, ọ lẹ fuẹ, ọ rrie ugbo. Ekpia ni hia, a wa zọ dagbọn, wa zọ dagbọn. Ma ya wẹ Amẹzẹ, ena mẹ ma na ke gbe vbe tie na. Okpia mẹ, okpia ọmwa mwẹ, ọlọghọmwa. Okpia ne ọ fi gbe ẹkpo igho ladian, ọ ya solve problem ni. Ọni okpia, ẹ i rọnmwẹ ne irẹn ye. Ebe guẹ ne uwa rre nian, ne uwa do mu igho obọ, ebe guẹ. Baba, I ka sẹ ẹre ma mwẹ ebo wa. Wa ma vbe je nian, ọ ghẹ gbe nọ ẹki ma khian. Ẹmwata rre khin. Ebe a ye rre, ne wo nu wa de ma gbado si o. Ma, eko mẹ ka mẹ ni rhie igho nuẹn, la wa guẹn rhie igho nuẹn. Ne wo wa guẹn rhie igho nuẹn. Ma, iye bo mẹ ye ẹkan. Ọ wa vbe mua, de wa mu enu wa rre uwa kẹrẹ, vbe ya o ya o. Ya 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 o. Agbọn wa rre, ọ vbe ọtẹn mwẹ nọ, iyọn ẹ. So wa. Irẹn wẹ gba ke ọghe ọke. Du rhie enu a rre wa. Na wa wẹrẹ igho mẹ, igho mẹ ye bank, uwa mẹ mu igho yi. Yan o, igho mẹ. Iya. Ikere no ke here ah. Iya. Go there. Sit there. Go there. Baba. Ibe Maria wa. Baba. Ọ baba na yi. Ọ ti sẹ. Ọ wa ti lè bu ẹgbẹ́. Ibi ẹkùn mi, mo ń gba oṣù rẹ̀. Mẹzẹ. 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 Unu eke yi. Wọ́n yẹ wọ́n mi na yi. Ẹ̀rọ mi ati yẹ gbe. Ibo na mi akpoda Maria. Ego eke wẹ. Awẹ ma mẹmẹ ban. Mẹmẹ ban ne wọ́n wẹ kẹ wẹ na. Udọ ẹ. Mẹzẹ, vbọ khin? A gbuẹ. Amẹzẹ vbọ khin na, wo kparo yo sara, a gbuẹ vbọ khin. Iya ẹdẹ ma. Kpọ ya ya vbe ya viẹ. Vbọ? Emwi je mwẹ ye nọ. Ee, epa Ọbasogie ma wẹ a vbe rhie igho nuẹn vbe ẹdẹrriọ. Vbọ sunu, vbọ sunu. Iran egbe ne ẹghọ vbe a. Ẹ? Ọbasogie gualọ ẹbọ mwẹ, ọ kere igho mẹ. Wẹ? Ọ wẹ ne ẹ wẹ vbe ọdọ mwẹ, ọ kere igho mẹ. Ẹ, u gha mina na tama wẹ a, ọ da vbe agbọn nọ. Ọ da vbe agbọn nọ. Ye lo ye ku wẹ. Wa rhie ye owa họn mwẹ. Ẹ ghi vbe agbọn mwẹ. Mẹzẹ. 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 Ovie ghẹ. Emwi rhọkpa i vbe ijuẹ. Ijuẹ khian wu. Ohan. Agie, a je vbe rhie. Onisẹ. Ẹ, la wa. Ẹ? A gha ghi miẹn ọmwa ghe mu ọmwa, ẹgie nọ, ẹgie nọ. Ọ baba. Ee, ọmọ. Baba. Ọmọ baba ẹgie, a gha miẹn ọmwa ghe mu ọmwa. Ugbo wẹ kede na. Ẹ i kede ovbi mwẹ, iye ya vbe owa. Iye ya vbe owa. Erha vbo. Ọrọwa ba. Iye vbo. Iye wa rọwa. La ọ wẹ ne iran ghẹ gbe ẹzọ mwẹ. Ẹ mwẹ mwẹ. Iwinna ugbo, ọ mu edigue. I gha kpa vbe owa rre vbe owiẹ, I gha rherhe ke ugbo rre, ya sua wẹ sẹ odọ. Mu eso I gha sẹ evba ni iwinna do mu mwẹ. Ẹghẹ ne I ya sẹ owa ẹdẹ gue. Ugbẹn so mẹ tobọ imẹ a wa rri evba, I si evba ni ovbe ghi rhie mwẹ yi. Wẹ ne iran ghẹ gbe ẹzọ mwẹ, wẹ ọ ghi ya khama iran wẹ ẹghẹ mwẹ ni tae. A deghẹ hia ghi hiẹ nẹ, ya vbe do miẹn uwa. Iran aba. Baba, wa wẹ te kede te ya ne emwi Ivie, ẹ rre owa. Ọghe ọmọ kede, te ya ne emwi Ivie. Ivie ẹ rre owa. Ẹ ma vbe ọgba rrie ugbo. U ma nẹ yẹ. Nọ, ma i jẹ ẹ rre owa. Ee, ọkpa ẹnukpa vbe ọghe mwẹ rre. Ọ vbe kpẹ kherhe ba. Ọkpa kherhe. Ọ ma, inu khian ru na. Wẹ ra rrie owa. Mu eso na kha na na, rẹn vbe lobọ nọkpa vbe sẹ wẹ Inẹsin. Wẹ wo, obọ ọmọ miẹn ẹ vbiẹ wa vbe ọre koko khin. Deghẹ gbẹ ghi sẹ owa na rre owa, mẹ gha sẹ owa na rrọọ. I gha ya, I gha khama ẹn wẹ, u sẹ evba. Okay. Wẹ i ju ẹdo, baba, wẹ ra ẹdo. Dọmọ ba. Ẹna mẹ ya gie ẹhun. Eyi. Ah, a gha miẹn ọmwa ghe mu ọmwa ghe gie. A gha miẹn ọmwa ghe mu ọmwa. Iya ne ovbi ogie o. Iya je wẹ iya o. Ẹvbi la ukpọn nẹ o, ọ na ghi fo ne irẹn o, iya ne ovbi ogie o, iya ne ovbi ogie o, Iya ye owa iya. Boy. Ẹvbi la, ovbi mwẹ. Wa tun wa. Ire dian, ira rri ga i, wa khuẹ. Oi, vbọ khin? Ye. Iye Amẹzẹ nọ. Vbọ? Gbẹdẹ ha wa ye na, egbe ma na iye Amẹzẹ. Ẹ na mu a rrie, wẹ isin vbe gbe vbe Ẹdo. Dọtọ wẹ, ne ọ rhie 50,000 naira rre, vberriọ iran gba aro ghẹ. Ẹ i ma wa ye uwu egbe kẹre. Vbọ na mẹ kpe igho vberriọ? Ma i zẹghẹ re, ne iran ka wẹ iran gba aro ghẹ ne iran wẹ ne iran muẹn ladian. Ma Amẹzẹ na bu epa Ọbasogie ne ọ la aro, ne ọ rhie ne ima mọmọ nẹ. Ọ rha ma iran rhie ne Amẹzẹ, de ne Amẹzẹ vbe gbe a dee. Mẹ i wa vbe ghe Amẹzẹ wa vbe viẹ re. Amẹzẹ vbọ sunu. Ọ re epa Ọbasogie wẹ, de iran rhie igho ne ima mọmọ. Ebo wa ghi iran ni viọ re. A dẹ vberriọ, wẹ nọ, ne ọ do lovbiẹ ke irẹn. Ẹmwata. A wu la rre, wẹ ma ta vbe mẹ kẹdẹ rua degbe ma rhan ya Amẹzẹ. Ẹ tie ohan mwẹ, Amẹzẹ a wa fi viẹ, orhiọn mwẹ wa kẹlẹ. Ẹ gha nọ. Mẹ vbe ye ne ima ta na. Iye, Ọbasogie ma ye mu awawa dan na fua vbe ẹko, awawa dan na wa ye rrọọ orhiọn, rhunmwuda Ọbasogie khin vbe mwẹ. Rhunmwuda nọ. Ọbasogie ọ rhan ne u tẹ mwẹ ni wẹ ne I ka lovbiẹ ke Amẹzẹ nẹ. Wa vbe Amẹzẹ do ta, imẹ na wẹ wa ghi tọ gbọdẹ. Imẹ na lele akẹ. Erriọ wa vbe ta, wẹ vbe rriọ yẹ. Ọbasogie. Wa ghe vbe khian na hẹ nẹ. Ohibi. Dẹdẹ ne u dọlegbe rrie Ẹdo. Amẹzẹ te wẹ a khuẹ, a ya khuẹ, ma na miẹn igho. Iya. Ma rẹn diọn kpa ivbi akẹ di I ma gha lele uẹ yo vbe. Wa lele uẹ. I ro ne I ya ya aro vbe eva bẹghe, I gha yo. Amẹzẹ ma gbe ghe ọmọ ni. Vbene a vbe khuẹn emwi. Mẹ ka na miẹn miẹn amọ ghi 50,000 naira. Ah, osogbo igho ni ba na miẹn. Osogbo igho ba na miẹn. Ah, ọgua nọ ka mu si ẹ. Ah, ẹ ro ghe. Ẹyin na vbe nọ, ẹ na vbe ladian na. Na vbe ore nia. Uwa de na o. Ọmọ khian. Ẹ ne kere. Mẹ wa wa re, wẹ gẹgẹ mọ na yo fẹ, ne I ya do abo lọ kan ni. Egbe wọ la. Wẹ ne ivie sa mẹmẹ ne I ya khuẹ, ne I ya khuẹ, ne I ya khuẹ ye. Egbe ghi egbe. Ivie sa mẹ ne ọ ya khuẹ. Ọmọ ivie ọgba kugbo de. Mẹ vbe. Ma vbe ivie. Ewu. Awa o. Mẹ ke kpa owa na rre. Mẹ vbe ya gbe sin. Mẹ ma bẹghe ivie o. Nẹmwi, wẹ ghi wẹ kpa nẹ mẹ ke kpa gbe ukpa na. Mẹ ru wa vbe ivie ọgba kpa. Mẹ de na gbe sin, mẹ ya okẹ ivie. A te ni te egbe te vbe gbọ vbe. Ye, I khama wẹ. I na wẹ ọ zuọ, a ma emọ ki. Vbene ima hia fẹfẹfẹ na wẹ, ogo si iran, ẹ i yan odukhun. Ọ ghe ne ọ khin vbọ? Ọ ghe ne ọ khin vbọ wẹ, I te na wẹ, ẹdẹ a rrie, uyinmwẹ danu ma fi ẹre, ọ gha vẹ. Ọghọ ni vbọ, wa dayi o, wa dayi o, I wẹ ne I wẹ wan ne ọ wan ma kọn, wẹ ne I wẹ ne a khuẹn emwi. Ne ọ wan ma kọn. Ẹghẹ ne ẹdẹ gha nọ, ne ọ wan hia fẹfẹfẹ vbe ẹghẹ na te hia kọn. Ghe, vbene ọ na miẹn ivie, u rhie ẹre wa ye ọmọ obọ nian, u dia khẹ mwẹ. U dia khẹ mwẹ, vbe vberriọ wẹ, u dia khẹ mwẹ. Ivie ma na rrie owa, ọ khian ọghọ mwẹ. Ivie gha miẹn ma na rre, ọ khian ọghọ mwẹ. Wẹ miẹn miẹn vbe imẹ so vbe owa mwẹ kẹghẹ da dee wẹ, ẹki ne ivie do na ghẹ, ọ ma gba. Ya khian gugu wẹ vbe si ẹre o. Kpẹrumẹ na mẹ wẹ. Ivie ma na tie gberegbe, u na rhie ọmọ na vbe. Nẹ, mọ ke, mọ piano ye otọ o. U mu egbe o. Mọ piano ye otọ o. U mu egbe. Rhunmwuda, wọ ye ivie ke wa do ghe. Igwe. U ke guẹ guan. Igwe ti o wa ya ni. Ina ẹ. Igwe ti o wa ya. Wọ ti ye vbe ivie gbalọ mwẹ. Mo fẹ́ mọ̀, ọmọ, ọmọ. Ọ gha vbe ra. Ọ gha rre, ọ gha ghi ye. Esa gie wẹ nọ. Mo sa gun. Esa gie wẹ nọ. Rhunmwuda imẹ ke ne uwa na miẹn. Uwa na miẹn. Ẹ, nu eje na. Aguali fie. La si lẹ gho. Aguali fie. Wẹ ne guọ. Ẹ mi ya wu. Ọ wẹ ne guọ. Ẹ mi fie do ya gbalọ mẹ. Wọ ka mẹ ka fie. Wa khuo la khuo re. Ya tọ na gbọn ama mwẹ gbe. Awa ma. Iya, wẹ fẹ ko sa yọn na. Wẹ fẹ ko sa yọn na, tẹ veni wẹ sa na, ẹre wẹ sa, wẹ mẹ sa na. Ti mẹ da wọn, ba ne ru. Wẹ na ko ru na. Ya, wẹ na ko wa fun ko ko so ale ru mẹ. Na ko mi. Wẹ sa na, ẹre ma wẹ sa, ẹ wẹ do ba ya. Wẹ na mi ẹ wẹ, a mọ yu agbe, wa wa mọ yu agbe. Ure zẹ vbe ru yẹn, I na mu ọgọ yẹn mu ladian ne u sa. Usoka o, u ma ye ru. Wa vbe dobo, wa vbe. Wa wọ, mẹ i drika, mẹ i drika. Imẹ wa liki, lika mẹ khin. Ẹyin mẹ wẹ, wẹ kẹ do a liki a. Zigbe. Ku wa rọ. Eh, mo mẹ. Ibrahim ya original. Iku karọ ni ban ya. Iku gbọmọ. Amẹnua. Amẹnua. Ayọn nọ. Wẹ sa vbe nya, ẹ ma vbe a rre amẹ da. Ẹ mu igbọmọ na da ayọn na. Ibe mo ko yọ gbe na, wẹ na ti wẹ sa vbe da. Wa, amẹ na wọn. Amẹ gu wẹ na kọ kha. Ọmọ ugbo na fọ. Ẹ, amẹ gu wẹ na kọ kha, yọ wọta. U ma miẹn ọkhan khu ugbo mwẹ. Wẹ vbe khu yẹn ugbo mwẹ. Ẹ yọ khian sa. Ẹ yọ khian sa. Wẹ te ghi vbe rre yeye, udo tu akhi kpa wa, mẹ yo ladian otọ, wa bele ẹmwẹ, na wọta. Titi na wọta. Wa te yo wa gbọn, mọ gọ yọ gbe, mẹ gọ wọn ya okhu. Wẹ fi wẹ rriẹ, you no dey change. You no dey change. Ma blame you, eh? Wẹ blame wẹ. Ma blame uwẹ. Mẹ nọ kpa owa, mẹ wẹ I gha do tuẹ uwẹ nọ. Iwa wọ tua. You want to visit? Bọ a wi o, a gbọn de yo. Ọtẹ yọ diko. Ẹ kpa wọ fi wẹ yẹ. Look here. Sir, di ẹkpo. Ya gbe la wa ta ẹnọ kọ wẹ o. Arowa. Ani fi o la re te ri oko wa. Osato. Iwe nọ. Oya. Koo, Usera. Ẹse wo tun ne kpe abọ. Iran rre owa, iran rre Igbo. Iran rre Igbo. Ọkpa rre owa. Ọkpa rrọọ. Ije bebo. Ije ni ehan gbe ga. Oh. Koo, wẹ rhie vbe ẹre nẹ? Ẹẹn, rhie vbe ẹre nẹ. Koo. Mu rre. So, mu rre ne I gbe. Ọ wẹ sẹ. Ẹ o, wẹ ni gbe wa mose nẹ ma. Ọ wọ kọ tu wẹ mẹ, mu rre. Egbe ba ya die owa. Yan. Ko ta mọ. Wẹ sẹ. Ko sọ na fo na. Ọna yẹrẹ wẹ ni wa bẹ. Avbe ẹmwẹ ọmwa ne ọ ghe ne ọ sẹ ẹbọ, ọnọ na gha ke ekhọe rre o, emwa ne agbọn ne ọ ghẹ ghi sẹtin vbe sẹ ọrrọ yọ o. All right. Hello? Okay, okay. I'll call you back. I'll call you back. I'll call you back. I'll call you back. My phone is ringing. Baby girl, come with me. Baby, you are here. Everyone will stay here. What you way? Amenze a tie. Wow, what a beautiful name. What stay you there, una? Owa mwẹ rre wọnọ kẹkẹ Akesẹki. Akesẹki. Oh, all right. Mind my way, I think maybe later. I mean, we na discuss some, you know. Oh, mommy, the phone. Hello? Yeah, Mrs. Bella. Yes, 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 yes. Oh, you want to transfer the money into my account? That's good. So how much is my share? What? $2 million? Wow, that is chicken change. All right, all right. I'm busy right now, okay? I will text you my account number later. All right, thank you. Okay. Yes, baby girl, bro. Vbene I ta, but now, date I ti gualọ, where I dey, why, I hope no problem. Mẹ wẹ make una discuss some issues. Brother, ẹ gbe, imẹ ne ye boni ya kala gha gu ruẹ to kiri. Oh. Emwi ne I ya kha wẹ, ẹdẹ gha rrie, deghẹ ota nẹ. Ya die side uwa, ma wẹ mi na do guan kan, you know? Oh, brother. Okay. You go try. I gha rre owa. I hope no problem. That's good. All right, then. If you get to where you may give one. Okay, okay, okay. Bye bye, you. Avbe ẹmwẹ ọmwa ne ọ ghe ne ọ sẹ ẹbọ, ọnọ na gha ke ekhọe rre o, emwa ne agbọn ne ọ ghẹ ghi sẹtin vbe sẹ ọrrọ yọ o. Ne uwẹ ya winna nian, wa si esiga. At the end of the day, do khama wẹ erhua umiẹn ne ọ mu sẹ wa dẹ, eri wa dẹ imoto. The chair. Imẹ ma si esiga na, wẹ wẹ mẹ obọ iwinna na ya o. Rhunmwuda wẹ esiga na, ọ ye mẹ bẹghe odẹ ẹse. Imẹ ma si nẹ, I sẹtin gbe maga guan. Maga ni ba. From that 1 hour, eni gha fe a drop. Chair. Iran wa drop ni a chair, ọ yẹn vbe wa si mẹ rhunmwuda. Ẹ mẹ, ovbi imoto ghi nọ, Ebenezer is very low. Agbọkha. Mẹ vbe helicopter nẹ. Agbọkha. Epa. Agbọkha. Epa, dọmọ. Owiẹ owiẹ ọkpa ne u ye Osa na. Ọ wẹ ne a wa tua emwi na ẹfe wa kua. Hey! Uwu ọmwa emwi dọmwa gbe. Akpa de te ra wa rre agbọn nian, ne ọ do ghe ẹki ne u yi ghẹ ya do. Erha uyu otọ gbe. Wẹ na wa rhie igho wa ya dẹ ayọn. Epa Otagbe. Ọ ghe ne uwẹ ka wa so iban wẹ erriọ owowo ọkpa ne ovbi Osa. Ugbẹn mwẹ ovẹn ghi ladian nẹ ta da. Rhunmwuda ẹdẹ ọ ya kpita wẹ a wu ẹko Anakasa. Ẹko mwẹ a wẹ ne I rhie amẹ ne I rhie nẹ, ọ wẹ ne I rhie ayọn ne I rhie nẹ. Point of correction, u tama wẹ I rri erha mwẹ ọghe otọ. Erha mwẹ ma mwẹ rhọkpa ne ọghe otọ. Obọ mwẹ na I ya khuan. Office mwẹ na u bẹghe ẹre. I rẹn rhie igho mwẹ, I ya ẹko dẹ ayọn na. Epa, do tota ne u de ba ima rri emwi. Ẹwẹ, I sẹ tota, I sẹ tota. Rhunmwuda, ikini wa rre na, wa kabọ wa ma. Epa, do rri emwi rẹghẹ wa vbe ye na, opportunity uwẹ wa miẹn na. Ọ ma gele ya kpita wẹ, ọmwa ne ọ liba ne ogie gu ẹre ma van, ọ wẹ vbe ọghọ wi. Ẹ tota. Do tota, wẹ wẹ. Ya ma ẹ sọ vbe a ni nọ wa ni ma te do rre ni, ya ma do ghe pa ne ru ni ma. Ma ẹ shake. Ẹ shake a gie uhunmwu ta wa yo. Epa, tota. Udigbe. Epa, tota. Ẹ do ya kpita wẹ a wẹ ẹko Anakasa. A zẹ mẹ ye ku mẹ gu ọmwa ku. Epa sẹ na emwi na he. A ni nọ wa nọ ya mu ye epa hara. Nje pa gia run ni ma wẹ ọkpa ne ovbi Osa na. Erhu a vbe rhie ima vbe igue ne ya sẹ. Wẹ mọ gọ itọ do tota. Agbọkha. Wa tọ kpẹ. Wa tọ. Dọmọ wa. E na gbọ ama wẹ ke. Isẹ o. Ala ọda o khian miẹn. Isẹ o. Ala ọda ọ ghi gho, ọ ghi mọ. Wa yọ ọkpa ru, ọ i din odẹ nuẹn. Wa ye eva ru, ọ i din odẹ nuẹn. Isẹ. Emwi ne obọ kha ya fẹfẹfẹ, e ya gha din odẹ nuẹn. Isẹ baba. Ọfisi ruẹ o. Wa tọ kpẹ, baba. Dada ghẹ mu ọfisi, Arriọba ọfisi aro, GRA ọfisi ma na. A dẹ moto, a bọ owa o, a rhie okhuo, a kọkọ mu ohun asset nẹ. Ọfisi na te ọ gha ma yọ. Isẹ. Te ọ gha ma yọ. Isẹ. Ọ gha ma yọ. Isẹ. Arriọba. Mu kan ghẹ, mu kan ghẹ. Ẹhẹn. Arriọba yin ọfisi wẹ ya khui, rhunmwuda ọ ma pay tax. Isẹ o. Dọmọ. Wa ghi gbe vbọ ye uwa rrie ẹvbo na. Isẹ. No, no. Anyero. Ẹhẹn, anyero ne ọ gbe ne ọ yan wa. Wa tọ. Ọna anyero wan, ọ yan ni biẹka. Ẹmẹ wọn ọghe erhunmwu ọrọ ni, ọ na ba ẹre. Ẹn, wẹ vbe te ọ va rere? Epa. Ọ na wẹ ne I wọn. Ne erha mwẹ ke na va. Ah, epa ma wẹ wọnni, wọnni, wọnni. I can't have it. Wẹ se. No wa. Ọ te mwẹ ne ọ zẹ na do wẹ ne u tota. Nọ mwẹ re. Nọ mwẹ ghi da họ. Kọta kọta ne u mwẹ ya fẹfẹfẹ, wa nọ mwẹ ya fẹ. Ko be ni ma ya vbe ye ẹvbo na nia. Ọ mwẹ ọvbokhan okhuo ọkpa ni wa ta yi kẹghẹ na, de sokpan ọ ma rhie ehọ mẹ ta yi. Ọvbokhan okhuo. Nene ọvbokhan okhuo tọ mwẹ vbe a? Abi tọ zagha? Uwẹ wẹ wọ. Ah, epa idakọ, ọ ma ni gbe. Kakabọ. Ah, ah. Amẹzẹ ne size wẹ nọ a? No mwẹ. Wẹ a ye ki wẹ ma size wẹ vbe bata. It is your size. Epa ghẹ vbene u miẹn okhunmwu ni, ye ẹtin gbọ mwa, ye ẹtin vbe wu ye ẹmwẹ ọnrẹn. Wa vbe wu ni wu. Wa wa miẹn wu ni wa wu ye ẹmwẹ ọnrẹn. Rhunmwuda, agbọn ọmwa rre, irẹn ye oyo rre. Rhunmwuda Amẹzẹ ni. E dey go, e dey come, e dey go, e dey come. Rhunmwuda Amẹzẹ ni. Dọn wa tie agbọn ọmwa rre na yi. Vbe okhuo okpia ni nọ vbo ni? Direct. Ne ọ ba yẹnyẹn ni. Ni wa nọ. Wẹ se, emwi ne I ho ne uwẹ i họn ẹnẹ. Ọ keke ma fi ikpẹdẹ ha yẹn tobọ avbe emwa ni la ẹvbo na. A deghẹ ọ ta vbe rrọọ nọ anọ mwẹ re. Wẹ nọ mwẹ re, sokpan ogiẹ ọgẹlẹ mu lẹdẹ ọkpa aro tọ mwa. Hello? Okay, all right, no problem. Let me give tomorrow. Okay, all right, okay, okay. HK, let me call. Nigga, tama wẹ ni yo ge. Hello? Okay. Ah, ọ wẹ nene ọmọ ẹko ẹnọ. Wa buru buru. Sai, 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 sai. Ah. Sorry. Ore dia. Aware dia. Do tota. Sorry, so wa, ijo ọkan wo wa. Idomieki. Do tota, wa wa kpa. Eh o, iran wa vbe kpa na. Agbọkhẹ. Ọ vbe rhie ọghe agbọkhẹ. Agbọkhẹ. Unu iran agbọkhẹ zọ sẹ. Iran wa bun. Vbọ ivie? I ma wẹ ne u ghẹ gha mọ ru o. Agbọkhẹ. Sokpan, I ka ta ẹmwata ne ọ rrọọ ma wẹ nẹ. Vbọzẹ ne u ma na rhie ẹmwẹ ne erha avbe Ijuẹ tama wẹ, rhunmwuda okpia. Agbọkha vbe dian, Agbọkha vbe dian. Ivie, ọ to mwẹ. Ikhuo ya ni rre ẹvbo na ya fẹfẹfẹ, ọ lovbiẹ ẹkẹ ya ni. Mu ọkpa, ọ ma lovbiẹ ẹkẹ. Isi enu o, Ivie, ọ gha mu ẹko nuẹn, ọ lẹsẹ wẹ, ẹ rhie wẹ. Kẹ o, wo si ẹ, ne iwinna egbe uwẹ na mu uwa vbe ẹvbo na. Ẹsọ ẹwẹ ne ọ rrọọ, de unu na ọ sẹ mwẹ, ye I rhie uwẹ, I rhie ẹse kẹ na. Te wo kha zẹ nọ sẹ, wẹ ghi kan owa vbọ? Wo kan owa, a vbe khuẹ mu. Ọ wẹ mwẹ, I vbe wẹ ẹmwẹ ọnrẹn. Wa sinmwi mwẹ, ẹvbo o, wa gọ vbe ima gbe ẹvbo na. Ege, ẹ o, Agbọkha, Agbọkha, Ivie. Ẹ o, I ma uwa ẹre, I ma uwa ẹre, ẹsọ ẹre vbe ẹki, I ma uwa ẹre. De wa tu wa. Ẹdẹgbe ka, ẹdẹgbe ha. A vbe ne khuẹ mu, ghe, iran ta ibẹ mwa na. Wa ni yẹn rẹ. Ni mi na gbe uwa egbe. Ah, khian. Ah, ọdọ ni. Iran sẹ ẹ. Ivie, Agbọkha. Ivie, Agbọkha. Hey. Igbe wa wo re. Eko, mẹ ya dian bua. Na mẹ te mẹ yẹn tian. Kadi yẹn sin. Amẹzẹ, ayi. Ọse ma Agbọkha gualọ rre. Wọ do, ya tọ do gualọ. Ẹ mọ do gualọ. Je, e kpakpa ni wọ mwẹ, egbe wọọ mwẹ. Lọbọ rriọ re, ẹgun mwẹ wẹ ẹgun mumu, ẹgun mwẹ wẹ rikpu ye otọ. Ọ wẹ, e wẹ rhiẹnrhiẹn wẹ mwẹ, e rhiẹnrhiẹn wẹ zẹvba mwẹ. E ma vbọ re? Emwi ne ọ ma ni khin, okhuo wẹ mwẹ wẹ ye, ọni rhie wẹ ye owa, zẹvba mwẹ. Emwi ne ọ ma ni khin vbe mwẹ, uwẹ sẹ vberriọ ọghe Agbọkha Ẹdo ọ ye. Ọ ru ba na, ọ do rhie ruẹ ke igue na kpa, ọ rhie ruẹ a rrie Ẹdo, a do miẹn wẹ Ẹdo wẹ irẹn vbe a ye. Je, wẹ rẹn wẹ Agbọnmwanre ọ rọnmwẹ. Mẹ va wẹ vbe egbe kakabọ. Ne I va sẹ evba, ne ọ do iran sẹtin rọnmwẹ. Wẹ vbe rọ iran sẹtin rọnmwẹ. Agbọnmwanre. Agbọnmwanre. Agbọnmwanre, mẹ ma mu owa wa. Kọye. Oya, vbe ẹzẹ. Buai. Iko dugbo di na wẹ ni zighe ka mu na ye. Ya gbe se ma ba ya khuẹ na. Wẹ se kakabọ. Wẹ se, ah. Iko guan gege, vbọ miẹn vbe agbọn na? Ọ wa gbọnna hẹ. Ọna ne usẹ jọ ẹwu na, kun wa do sotọ. Ọna rhan na ọre vbe anu, ọre vbe anu ae. A ghi giẹn, mẹ ma giẹn ni, je na, I ma giẹn. I ma giẹn. Je, je, sẹ vbe rae, Agbọnmwanre ọ rọnmwẹ. I ọ kpẹ sẹtin rọnmwẹ. Ọgọ ọmwa na gbe ha ovbe do. Do isin ne ọ ma rẹn, mẹ kẹ na miẹn igho. U ghi wẹ Ẹdo kere, ni ya wọn. Gu mẹ tama ruẹ vbe unu, ọ vbe khọn khin. Ogbe ma ọ gia wa, ọ miẹn wẹ ghe ozobo. Mẹ họn sẹ vberriọ wẹ, Agbọkha. Arriọba, ọ wọn na lele vbe Ẹdo. U na ta na ye, na ghogho vbe ihọ ne ta yi lahọ. Na ghogho lahọ. Na ye gualọ. Ye gualọ. Ye ọkhọn ne usẹ jọ ẹwu. Ọkhọn nọ ye uhunmwu erhan, ke mwẹ ya fi ya khuẹ, bun wẹ a die owa. Ni ọkpa ẹre khian ọnrẹn. Gie ne ọ keke, gie ne ọ ka o. Ẹ wẹ gbe su na gbọn kha emwi owa na. Emwi ne I ya ru, Agbọnmwanre ọkpa ẹre khian ọnrẹn. Ya zẹ kpẹ je. Ẹ ni mẹ ta na ya. Iyeni a ru. Iyeni ni a ru. A wẹ ne I zigha khẹ vbe ẹgbo, ọ vbe ne ọ khian vbe agbọn ẹre. Ne I ka ba bu iye ne egbe ma ọkhọ nẹ. Ne I ya khama ẹn ne ọ gbe ino vbe ẹre. Ẹmwata yan mẹ, ovbi mẹ. Ovbi mẹ. Ivie. Ọ ma ni kẹkẹ kpo lẹkẹ, a rẹ. A rre owa yi? Kọye. Ee, vbe Ivie. Kọye la mo gbe. Kọ. Kọye. Gberra wa. Kọ. Iye wẹ gberra. Ẹ ye. Kọ. Ye, Ivie rre owa. I te do tie ẹre ne ima rrie erhan. Ivie. Hey. Ne ẹdẹ na gbe si. Imẹ ya ka Ivie. Imẹ ke ne ọ la, ọ ma rrie owa, u ghe vbene ẹdẹ sẹ na nian, Ivie ma rrie owa. Egbe wọọ mwẹ nẹ, I sẹtin talọ ne ekhẹn ya rrie rhunmwuda ẹmwẹ ọkpa rre ẹvbo na. I ma miẹn ovbi mwẹ. Ọ ma ye, ẹmwẹ afianma, ya gu ẹre guan, Ivie ọse mwẹ nọ na, ya gu ẹre guan ye. Ne avbe mwẹ gu ẹre guan do a sẹtin, rhunmwuda egbe wọọ mwẹ nẹ, ẹdẹ wa lu eva guan miẹn etẹn mwẹ rre. Mẹ ni wa vbe iye uwa gba i mu kugbe vbe evba, eva rẹn mu uwa. Gu mwẹ gu ẹre guan vbe Ivie la, egbe wọọ mwẹ nẹ. Ye, ya gu ẹre guan. Lahọ. Gu mwẹ gu ẹre guan. Kọ vbe Ivie. Kọye. Wa suẹn, wa wi iye uwa do. Okay. Kọ mẹ. Ma o. Awẹ mọ ma nọ ghe nọ sẹ bo, ọnọ na gha ke kọ iwe o, emwa na gbọn nọ ghẹ ghi sẹtin, the sorrow show. Wẹ mẹ gualọ khian. Ma kọlọ mwẹ iwe. Iso wa wẹ iye uwu rre owa, ẹ na gualọ wẹ dee. Ye mẹ wẹ mẹ rre owa. Ẹyọn gi mẹ ya miẹn iye imoto iran rhie rre vbe na ban. Ne ọ na wẹ I rre owa. Emwa ye la ye ọghe iye imoto iran. Ẹo, mẹ na ghi vbo nẹ? I ma miẹn imoto iran rre owa. Ivie. Vbọ khin? Ha. Wa vbe a ta, ọ vbe a vẹ. Owa wẹ ke dee na, iye uwu ma vbe owa. Ivie, wa vbiẹ. Wa ta. Iye mwẹ, degbe nọ mwẹ, ya rrie. Do wo so wa vbe I rre owa, ọni wẹ I ma vbe owa. Lalala ni wa sẹ ne wa dia yi. Wa biẹ mwẹ a? Ọni wa sẹ. Wa rẹn o, wa guan dunmwudunmwu vbe odo. Du ma guan dunmwudunmwu otọ ẹkẹ, ọ bu wẹ nọ. Ọna ọ guan. Osa no lẹtin, ọ na kpasẹ yọ, emwa na gbọnnọ ghẹ ghi sẹtin, vbe sọ lojọ O. A rre owa, a rre owa! A rre owa! Ah! Ọ ladian, ire. Aniki. Amẹzẹ. Ẹhẹn, kọ. Iran ya vbo? Te vbo ẹmwẹ gha ya Agbọnmwanre? Ẹ rre owa. Agbọnmwanre! Tie ẹre mẹ, ẹ rre owa. Tie ẹre mẹ, mẹ gba tie ẹre mẹ. Ọ vbiẹ, ọ ma yọ rre. Ọ vbiẹ. Vbọ khin, vbọ khin, Amẹzẹ vbo? Ọ wa ma zẹ. Vbọ, ivbo ẹbọ sunu. Vbene ọ wa rrie ni, ọ wa lo odọ, ọ lo vbe lavbe. Wẹ ne I ya ka. Osa, ọ ke vbe lo vbe lavbe. Gẹ Vbe rriọ. Iya. Ọkpa agbọkpa, wẹ ma wa Agbọnmwanrre. Tie mẹ Agbọnmwanrre. Lare, lare, vbọ wẹ? Hey, Iyamẹzẹ. I ka mu sẹ ẹguẹ. I ka mu sẹ ẹguẹ a? Ya vbọ sunu yi. Ọ wa so eni ya ni. Wa mi go sẹ. Hey! A gha miẹn egbe o. A gha miẹn egbe o, kene u sẹ lẹ mu. Kene ọ gbọkpa o. Kene ọ gbegu yi. A gha miẹn egbe o. A gha miẹn egbe o, kene u sẹ lẹ mu. Lare, ne vbọ sẹ ne wa ju gbe gbe na. Vbọ lọghọ yi. Te wa mẹ tie ladian. I ma ka gba gui ya. Ha? Iyamẹzẹ. Ọna. Ọ sunu igbe gui mẹ guan. Ọ wu ẹre Agbọnmwanrre. Ọ wu iran bọ imọmọ ẹkun rre. Gu mwẹ rinmwian. Iran gu ya. Gu mwẹ rinmwian. Ọ ma na rhan bọ imọmọ ẹkun rre. Ọkpa agbọkpa, wẹ ma wa Agbọnmwanrre. Kẹ ma Agbọnmwanrre, wẹ nọ rhiọkpa, wẹ nọ rhiọkpa ya. Lare. Agbọnmwanrre. Lare, lare. Kẹ ma wẹ nọ rhiọkpa, wẹ nọ rhiọkpa. A dẹ gba, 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 wẹ gba. Ni ya. Ẹ dọghu ya họn. Ẹ dọghu ya họn. Ka ma Agbọnmwanrre. Agbọn rhiọkpa, wẹ nọ rhiọkpa ya. Rhiọkpa, wẹ nọ rhiọkpa ya. Wẹ, wa dọghu. Na wa na wo. Ehe. Eni ya wa ya suẹn nẹ. Okhuo na vbe mwẹ na. Okhuo na kpọ mu yan ẹre. Egbe a mi, egbe na mi a kpodo a ma rhie ẹre. Vbọ ghi kan mwẹ kan, vbọ ghi kan mwẹ kan vbe ọmọ. Agbọnmwanrre vbo? Agbọnmwanrre! Ẹfe ne okpia. Ẹfe. Eh, Urebian. Osa. Ha? Uri aye ẹran. Wa ya Ẹfe. Eh, Ẹfe. Wẹ ye miẹn Agbọnmwanrre sian? Agbọnmwanrre. Eh. Ẹghẹ na ke fi vbe ọrẹ odẹ gbe odọ. I miẹn Agbọnmwanrre vbe ọwẹn na wẹ ugbo Iyamẹzẹ vbe odọ nẹ. Eh? Ah, emwi ne Agbọnmwanrre na ru ma. Dọ nọ hin vbọ? Agbọnmwanrre kpa ugbo iran rre, ọ ya winna ugbo Iyamẹzẹ. Ẹfe, u ghe na. Eh, Amẹzẹ ma na yọn Agbọnmwanrre vbọ, hẹn hẹn vbe agbọn ẹre. I te guọguan. I guọguan wẹ etẹn hian rrie ẹre, ọ vbe hiẹn nọ, I khian mu iran ku rria, ẹ na wẹ nian. La ye a gu ẹre guan, rhunmwuda emwi ne Agbọnmwanrre na ru na, ẹ ma, ẹ ma. Ọ ma, ya. Ẹfe, lahọ. Ya. Gu ẹre guan. Ẹ, I ma rẹn de ne ọ ye ru a ya ru uwu emwa. Ẹ, sokpan u la ghe, a ya rrie odẹ vbe odọ. Ẹ. Esoro dọnọ gho. Ọ ma, iye mwẹ ọ gie mwẹ. Unu ni gẹgẹ a miẹn ọnrẹn igho dede. Ọ ma. Mẹ a rrie owa ban, ne jẹjẹ wa winna. A ku. Kiri nọ kẹ na. Ọ ma. Ya gu ẹre guan. Kọye, Labo. Ọbokhian. Kọye. Kọvbe mẹ. Kọye. Erha vbe iyuẹ vbo? Egbe wa ra ya. Kọvbe. Iye ogie na tie mwẹ. Mẹ ogie na tie wẹ vbe mẹ. Ne u la owowo, ne u gu mwẹ rinmwian ọse ruẹ lahọ, Amẹzẹ. Ne ọ rhie ehọ ne agbọn kha ta yi, rhunmwuda wẹ agbọn kha ne u miẹn ni, ọ hia ni ma gbe. Emwi ọrẹrẹ ọre u ni ma owa na, ovbi mwẹ, ọ na ye wẹ siọn. Ọ na ye wẹ siọn, ọ wẹ irẹn họn mwẹ. Ighẹ Agbọnmwanrre ne ọ ghẹ dẹ ne ọ vbe owo, ne evba rriẹ, ọ wẹ irẹn ya họn mwẹ. Ne u sẹjọ ẹre khu ni, ọ vbe mwẹ wẹ irẹn ya họn mwẹ. Ọ ya mwẹ te, ovbi mwẹ ne u la owowo, ne u gu mwẹ rinmwian lahọ. Iye, ye lele ne orhiọn ẹre mu. Uwẹ wẹ Amẹzẹ, ọ wẹ ma Agbọnmwanrre. Erha Agbọnmwanrre vbe wẹ, wẹ iran wẹ mwẹ egbe ne u sẹ rae. A zẹ ne u ma. Ne imẹ ta na ma rẹn họn. Wẹ ne họn a wẹ mọ ma. A wẹ mwẹ egbe usẹ, ọ ghi vbe abọ, ẹ i ka ẹba. Vbọ ya ru? Usẹ ne ọ ghi nọ ma wa ye vbe owa na, ọ i mwẹ igba vbe egbe kpa, ọ ya wẹ egbe viọ vbe do ba nẹ na ye vbe owa na. I kue, ẹ sunu. Ẹ sunu yeye, vbene imẹ na ye rre agbọn na, I kue. Ha? La oghogho ovbi mwẹ, u la ọ. Ye gu mwẹ rinmwian lahọ. Ọ ma iye, ya gu ẹre guan. Kọ ovbi mwẹ do a khian. Ọ ma. A miẹn ya gbe a khian. Kọye. Kọ ovbi mwẹ, wẹ ra bi ju ẹre do. Kọye. Kọ ovbi mwẹ. Agbọnmwarre, Agbọnmwarre. Ọna ọre I na wu. Ọna Agbọnmwarre ghi na wu. Ọ wẹ irẹn sẹ ovbi mwẹ ra mẹ. Ẹdẹ ọre ya bi ovbi mwẹ ra? A miẹn ẹdẹ Agbọnmwarre, ẹ i ya bi ovbi mwẹ, ọ i ma nẹ o. Ẹ o, ẹdẹ ọre ya bi ovbi mwẹ, ọ na wẹ irẹn ma rẹn ne irẹn sẹ ovbi mwẹ ra mẹ, Agbọnmwarre, agbọn wẹ egbe ma, ọ ke ya wu, vbene I ta, vbene ọ ke ya ye, Agbọnmwarre, I ta nẹ. Mẹ, help! Dagbe mẹ ma gu wa fi obọ yọ ghi nọ. Oo. Ah, ọna wọn wẹsẹ ya ye, wa lu wọn, wọn uzu mẹ yọ. Agbọnmwarre. U vbe ye ru wọn mẹ na. U vbe ma vbe gbe vbe mwẹ. Wẹ wa muẹ. Ah. Ẹ o, ẹ i je vbe ta na. Wa gun ẹmwẹ. Wọn mẹ na ma ye rhiẹnrhiẹn sẹ. Ya, wa tọn afiọn mwẹ mẹ o, ne a zun tobọ mẹ zun yọ. Mama ye rhiẹnrhiẹn sẹ. So, ne a kpa ru wẹ a de na ru. Amẹzẹ sẹ wa. Ao, ọ ma rre. Egbe wa wuọ mwẹ. Ne I ye wa, ko be ne I ye wa ya rre do ro vbe iye vbe ẹdẹrriọ. Ọ ma sẹ emwa na. Mẹ emwi ne ọ sunu dae. Ayo, a nẹ ba wa ghi a sẹ na. Brother, ya wẹ ne u ju wa na. U rhie ẹmwẹ ne a tama wẹ, u wẹ, ẹ, wọn mọmọ, ẹ, wọn mọmọ, ẹ, ọgua. Ẹdẹ wẹ ghi mẹ sẹ. Osu sọlọ kpare. Ovbi mwẹ, I nọ vbe iye uwa ta, I nọ ta, I na wẹ vbe ọ kan kan mẹ zẹ rhunmwuda, uhunmwu ọkpa ni ye do ru mwẹ vbe owa na, I nọ ta wẹ iran vbe ọ ghi gue wẹ vbe rhọkpa ma sunu. Ọkpa ghe nọ, eva ghe nọ, ovbi mwẹ, ẹwaẹn waẹn o, ibo ọ dee. Ayo, a nẹ ba ya sẹ. Ko su ne ma gbu. Wa ẹko. Wo wẹ. U gha tie ẹki, u na tie ẹguae, u gha tie ọbo, u na tie ohẹn, ena hia ghe ghe ghi sẹtin, vbe sọrọ ojọ o, ẹko. Sista Mẹzẹ, do lovbiẹ. Mọyẹmwẹ. Ma, ọ ma ye lovbiẹ. Ẹ o, mwẹ ru mwẹ. Wọ khin? Ẹ mwẹ rhọkpa. Mọyẹmwẹ. Na wowo. Ẹ do mu ba mwẹ emwi ne I ru na yeye, a gu mwẹ guan. Sista, ẹ i rhọkpa. Ya te bu wẹ guan, ẹkpa emwi ne I ye gha tama ruẹ gha va. Ọ ma guan khian ru. Eh, ọ na wẹ ne u sẹ obọ da Agbọnmwarre. Sista, ẹ sẹ a re, sista, la wo obọ. Ẹ sẹ a re, la wo obọ. Ẹ lele ẹmwẹ ne I ye ta, la ru. Mọyẹmwẹ, de ne I ye ẹvbo nian? Ọ vbe wo owa. Wẹ, egbe iye wa wọ mwẹ. Egbe ne a ya fe ẹre wọ mwẹ, I ma emwi ne I ru iye vbe owa na. I ma emwi ne I ru iye, I ma emwi ne Agbọnmwarre ru iye. I ya fe ne Agbọnmwarre vbe owa na ne ọ hẹ a ru mẹ ẹse, iye ya khian oghodan. Sista, la wo, wẹ sẹ a re, la wo wo. Mwẹ ghi ma ghi mwẹ ra. Ovbi iye, iye mwẹ ne ọ khare, wẹ sẹ. Ma bẹghe nian, unu vbe ọ khare gu mwẹ zẹ egbe vbe rara, unu ẹki ne I yi mẹ te ru. Ọ ma, ne I ghi vbe ọmọmọ, I gha miẹn ọmwa ne ọ guọghọ. Mọyẹmwẹ, Agbọnmwarre ghi ye ore ra, ọ ghi ye ẹzẹ. Sẹ ya, ọ gu ma ya winna iwinna ogbo. Ne imẹ nẹ rẹn wẹẹ, kpọkpọ rre agbọn na, ọ sẹtin ru ẹre ne okhuo. Agbọnmwarre, orhiọn mwẹ ẹre nọ. I sẹtin sẹ Agbọnmwarre ra? Ọ ma wẹ ya lovbiẹ. Ẹ o sista, ẹ i te lovbiẹ lele ni. Ọ ma lovbiẹ. Mọyẹmwẹ, ya lovbiẹ. Ẹ o sista, ẹ i te, ọ sẹ ẹre na kpa egbe ban. Ọ ma, ya koko ya lovbiẹ. Ọmọmọ, u khian ma ẹdẹ. Ma khian. Wọ ye, ọ ye kuẹkẹ. Ke ya lovbiẹ. Avbe ọmwa nọ ghe nọ sẹ ẹvbo, ọnọna gha ke ekhọe vbe o, uki vbe owẹ nọ ghẹ ghi sẹtin, Sọrọ. Arowa vbe dia. Arowa! Ano! Madam, ye bu ladian, ladian, ladian. Hey! Agbe wan. Mẹ! Ye, ọmọ mẹ. Madam. Ọbọ khian. Ne I ya vbe yi ẹre. Emwi rhọkpa ma. Tota. Ghẹ egbe wa khama ọghe orhuan ne ọ wa rrọọ nii. Wa rhie igho zẹ ne ọghe orhuan nii zẹ. I ma ni degbe hẹmwẹ ne I ru nuẹn, I te mwẹ orhuan, I orhuan. Uwa, rhunmwuda nene ọmọ ne ọ ma ma ne uwa te ya mẹ. Ya ghe, rẹn vbe ọvbokhan okpia ne ọ ma ma ne ọ ba rhie nii. Rẹn eva mu egbe susu egbe vbe odọ. A mu uwu ghi fian fua vbe ọbe ghi mu ọmọ egbe aro ne ọ di mẹ mẹ. Agbe wan, money speak. Lahọ, lahọ. Ma miẹn Amẹzẹ ne ọ rrọọ vbe ovbi mwẹ, I ya gu ẹre guan. I ya gu, ẹ mọ biẹ, I ya gu ẹre guan, ọ fi werriẹ, lahọ, lahọ. So, wẹ ọkpa na Agbọnmwarre ne ọ rrọọ, wẹ sẹ Agbọnmwarre a ne imẹ. Sẹ Agbọnmwarre a mẹ, I ya sẹ mu ẹn lẹga, I ya sẹ mu ẹn lẹga, I ya sẹ mu ẹn lẹga. A ya mwẹ ne egbe khian re. Sẹ Agbọnmwarre a mẹ, Agbọnmwarre, ẹre ne ọ sẹ ni, sẹ a mẹ. Madam, gie a ye vbene u ta na. Gie a ye vberriọ, rhọe, rhọe vbe ẹvbo na rẹn, ghẹ, ọgbẹn yan lẹ, yan na gbe a lẹ. U legbe vbe ya wẹ, igho azọ, wa ya do a ji mẹ na gọ vbe mwẹ. Ya rre bulldozer, owa wẹ na, I guọghọ ẹre kua. Mẹ! Wa, wa, wa. Iye ne o, Amẹzẹ gbe mu a. Amẹzẹ gbe. Iye ne khian na rẹn nia. Iye ne khian na rẹn, wẹ a guọghọ mu wa. Iye ne khian na rẹn. Iwu Osanobua. Avbe ọmwa nọ ghe nọ sẹ ẹvbo, ọnọna gha ke ekhọe rre o, uki vbe owẹ nọ ghẹ ghi sẹtin, sọrọ odọ o.